Ing Banal a Espiritu atyu keya. Pepabalu na keya ning Banal a Espiritu king e ya mate anggang e ne akit ing Kristo a pengaku ning Ginu. King agyag ning Banal a Espiritu, linub ya i Simeon king templo. Inyang ding pengari nang Jesus dela re king templo, ban daptan ing yuyutus ning batas, kimuna neng Simeon ing anak karing kayang takde at pepasalamat ya king Dios at ngana, "Ginu, ngening tiparan mu na ing kekang pangaku, paburen mu neng painawa ining kekang alipan. Ikit da na mu rin ding mata ku ing kekang pamagligtas, a kekang sidya king arapan ding sablang bansa. Metung a sala a pakilala king kekang dalan karing pagano, at munye dangalan king Israel a kekang balen." Mipamulala la ring pengari ning anak king sinabi nang Simeon tungkul king anak da. Binendisyunan na lang Simeon at ngana kang Mariang ima nang Jesus, "Pinili ne ning Dios iting anak para king kapahamakan at king kaligtasan da ring dakal king Israel. Makatalaga yang maging tanda a ibat king Dios, dapot ding dakal a tau libakan de. Makanyan mibulalag ing isipan da ring dakal, at ing kalungkutan a kasing taram ning metung a sundang, sugatan ne ing pusu mu." Pakamalan kung bininyagan, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan sabla. Mayap a bengi pu. Merry Christmas pu. Merry Christmas pu. Ing mipasyag a ebanghelyo kaniting kalima na pung aldo ning Oktaba ning Pasku o ning Kapaskuan, iya mu naman pu ing ebanghelyo tamung mipasyag inyang kafiesta na ning Sagrada Familia last Sunday, nung agaganaka ye pu ing ebanghelyo tamu. Ing katuglung na ning ebanghelyo tamu ngeni, angga ya pa bukas. Itang kang propetisa Ana naman. Ing ngeni kang Simeon, bukas kang prophetess Ana, itang katuglung na. So, same gospel. Inyang milabasan a Domingo, ampo ing ebanghelyo tamu kaniting kalima, angga bukas king kanam nang aldo ning Oktaba ning Kapaskuan. 2 days ago pu, adwa pang aldo ing milalabas, inyang akapag-istorya ke ing kakaluguran ku. Mipagkwentuan kami, kalambat. At miras pu ing kwentuan mi, istorya mi, keng adwa, king milabasan a Pasku. Aguinaldo ampong regalu. Biniru ke ing kakaluguran ku. Ngana ku, "O Brad," ngana ku kaya, "O Brad, ika kanyan, absueldo ka. Buenas ka. Alang inaanak a menyiklod keka king milabasan a Kapaskuan. E ka memie aguinaldo." Timan-timan ya ing kakaluguran ku. Ining kabarkada ku, "Wa pin, Among, swerti," nganang makanyan. "Map na mu ating EO, executive order, a sinabi na ning governor na bawal lang luwal ding anak ban manyiklod karing karelang tegawan. Inya aku, masaya ku," ngana. Kaybat pu, ngana ku kaya, yu pinili, pero balu yung ibat la king Apung Ginu ren. Kalam lang ibat king Dios ding pamilya tamu. Atna pu king kaulaga, lalung-lalu na panaun ning Kapaskuan, ing sana reting kapamilya tamu, paulagan tala, pakamalan tala, ne pu, luguran tala, at pagmalasakitan tala. Wa, e mu pinili, pero den ila ring binye nang maragul a kalam, regalu ning Apung Ginu keka. Iti pu ing panagkat na ning mipasyag a ebanghelyo kekatamu, paramdam. Mekad e mu dapat paramdam, dapat sabian mu ing pakamal mu karing kapamilya mu. Pero itamu, marine tamung sasabian ing "I love you" o "Kaluguran da ka, ima, tatang, kapatad, kaputol, anak ko." Ne pu? Karing aliwang tau, sasabi tayang "I love you," pero karing mismung kadaya tamu, atna pu king kasakit, marine tamu. Pero ali, ngana niting kekatamung kapagmasusian ngeni, e mu kabud paramdam, nune iti sambitlan sabian. Remember, family is everything. Lakwan da ka man ding egana-gana, bandang tauli ding mitagan keka, alang aliwa nune ing kekang familia. Lakwan da ka man ding egana-ganang tau keti king yatu, pero bandang tauli ding mitagan king bie mu, alang aliwa nune ring familia mu. Inya, pakamalan tala pu. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung kapatad, kaniting banal a panaun ning Kapaskuan, manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, a mibulalag king kayang ganaka para king tau, kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, "Ginu, manigapu ke keka." Ulitan ye pu. Ginu, manigapu ke keka. Para king kabilugan a Santa Iglesia, ipagkalub no sana ning Dios keya ring bunga ning pangabait ning Talapagligtas, a ngeni masaya nang pagmasusian. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para king meto kayatuan, ikatula ra sana ring sablang tau ing kapayapan a mipahayag kapamilatan ding anghel, para karing taung mayap a pilubluban. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para karing sablang kayanakan at anak king yatu, mirakayan na sana king lugud ning Dios a meging mu namang malati. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para karing pakakalulu at atsu king kagipitan, ding sablang mebalu at ulila, aranasan da sana ing lugud ning Dios a meging kalulu, uyab ning lugud na karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para kekatamu ngang makatipun keti, nung wa man linto tamu kapamilatan ning makataung lugud, akilala ta sana king iti mismung makataung lugud, menibatan king lugud ning Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para pu king kapasalamatan da ring familia nang Nelia Martin, familia nang Gloria Ambrosio, familia nang Rosario Reyes, familia nang Rose Martin, i Cassiopeia Arce Santos, i Mark Alvin Santos, familia nang Yudiosa Gomez, at i Ciara David. Para mu naman pu king kebaitan da ri Alfredo Arce Jr., i Marlon Pascual, at i Niña May Pineda. Para king espesyal intensiones da ri Emeline Guevara Angeles, Esther Paldeng, Rachel Ann Tolentino, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, Marie Chris Paldeng, Daryl Francis Sanchez, familia nang Derek at Flor Sanchez, i Danica Jofel Santos, i Leila Abiog, Paul Lester Pineda, Trina Yazon, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitui, Catherine Paldeng, Rica D., at i Mark Sikat de la Cruz. Para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Among Norman Vitug, Antonio Simbul, Cherry Cacnio, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Anuel Rafael Sampang, Baby Liam Samuel Cristales, Romeo Soriano, Pio Cesario Pingul, Olga Mangalus, Ricardo Manyalak, Esther Gangcuangco, Gina Torno, Elisa Fabro Samson, Merla Mangalus, Jesus Navarro, George Willy Simon, Felicidad Mesina, Mark Alvin Santos, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king ligtas a pamaglakbe nang Mary Ann Colala. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Analino Campo, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Corazon Manyalak, Met Austin Simon, George Soto, Venerando de la Cruz, Luis Gabriel, Antonio Luzung, i Benjamin at Isabel Lagman, i Philip Pineda, Lydia Guevara, Onofre Villanueva Sr., Virginia Trinidad, Aurora Luzung, Miguel, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Ngeni pu aduan tamung sarili tang kapagnasan. O Dios, ikami sanang magsaya king pangabait ning kekang Anak, mibait ke sanang pasibayung kayabe na, ya a migdalang bayung bie keti king sulip. I Kristo a kekaming Ginu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain mi kaniting makapagmulalang pamilibayan regalu. Ibat king sablang pigkalub mu kekami, daralan mi la keka reting daun, at kalibe ra, pagkalub mu sana kekami ing bie mung alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king. Pasalamatan ta ya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios kang alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesukristong Ginu mi. King aldong iti, kakatman mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya anting Dios mi, dapot ngeni mayayakit ya anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king kayang sarili, ban ibalik ing pamisanmetung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kabigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma at i Onofre Senior, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete la kambe nang Kristo, miragayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kengan, gawan mu kengan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Joseng kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming dalapangabus. Uling keka ing kaya at yupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Jesucristo, ing anak da ri Maria at Jose, iya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing Dios tamu, tune yang mapaglunus at maganaka, ing munag ning kaligtasan, siag ne kekatamu. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Ibpa ning lugud at pakalulu, parati sang manulumpakan ning bie mi king upaya niting banal a misteryo. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit karing mapilan a kapabaluan. Salubungan taya pu ing bayung banua king Huwebes, December 31, king kapagmasusyan ning kekatamung Santa Misa na maganap ya pung alas 8 ning bengi. Ita pung Paskung Bayung Banua kabukasan, mika adua tamu mu pung misa itang abak, alas 7:30 ampong alas 9:30. Ita naman pung first Saturday, ala tamu pung misa itang abak na ning alas 7:30 king January 2, 2021. Dakal pung salamat. Siklaud ta pu ngeni para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na't mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan na Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na kayu ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.